Akşam bir yağmur geldi, yağmur geldi. Akşam bir yağmur geldi. 8'de geldi. Dünden sonra yağmur geldi, çabuk gitti. Ʒ̆ignepe. Ha, gamapçam, Lazepeşi nenaşi ç̆areri ʒ̆ignepe. Turkulite ç̆areri ʒ̆ignepe. Lazuri diguran ma do amuşeni p̆ç̆arumt. Derneği şeni mutu magaz ya do gamapçam. Lazuri nena skidas, mu dulya gortas. Lazuri nena skidasen, mitik eç̆opaz na, ik̆itxaz na skidasen ama, var eç̆opaz na, var ik̆itxaz na mutu va skidun Lazuri nena. Radyo, televizya. Radyo, televizyonisti unon tabi, hekti mutxanepe vando, atepe oçinapan. Nenas status va uğun. Nenas status va uğun Lazuris. Nenaşi dido var odginen nenas, var uçkinan, goç̆k̆ondes Lazepes. Lazuri muopa mitu uçkinan, mutu oç̆aru uçkinan, mutu dido va uçkinan. Ay, Gurcistani politika muç̆o giçkin. Gurcistani politika çkun dido var, mikodelaman çkun, hem k̆ala dulya va miğunan, Gurcistani politika. Gurcistanis Lazuri nena va skidu, Margaluri nena va skidu. Margaluri nenati va skidu, Lazuriti va skidu, hekti akoni steri ren. Ho. Ayo bate. K̆ai guri giğut̆an. Benceli mekça formon. Si sonuri ore? Mazlum didi vore. Margali re? Margali vore. Ho. Miçkin, Zugdidi. Otxo fara vidi. K̆ai bate, k̆ai bate. Ay, Xobişa bidi, Skolutuşa bidi, Martvilişa bidi, Nokalakevişe bidi. Ho, Nokalakevişe. Kogopti, dido gopti. Lazepeş nananoğa ren, Nokalak. Miçkin, Nokalakevi Lazepeşi noğa ren. Sum fara mixtimu. Akşam sum fara bidi. İrik idaz, ziras emi ezilom mskva. Mskva ren Lazepeşi noğa, noğa mcixa ren, noğa mcixa ren. İrik ziran na k̆ai ren, ne miye ziran. Lazuri, Margaluri kontaktepe va ren, muç̆o giçkin, ay, k̆ai ren? Lazuri, Margaluri ar nenaşen moxtime, Lazepeş nenaşen motapere. Ho, kontaktepe va miğunan? Kontaktepe ma miğun, ma miçkin, ma miğun, ma vulur hek, k̆ai ren. Margaluri bragadupt. Ho. Margalepe biçinom dido, Margali cuma k̆oçepe ren. Miçkin. Ay, audio, video, muşen va ren Lazuri? Audio. Audio, video, miçkin. Ar mç̆it̆a ren, ko, ay ren, mala mç̆it̆a ren. Tepe, şey, birapa ren, Lazuri birapa ren. Video kontakti var mı onan şeyepeşi yani, şu televizyonu audio video var. Ʒ̆ignepe, tepe şey. Arxavis gazeta var, hem Mç̆ita Murunʒxi, va vziri ma. Koren, ma Mç̆ita Murunʒxiti koren. Çkimi dulya şiyek, Mç̆ita Murunʒxi standin o, ne gamapçam, Mç̆ita Murunʒxiti koren.